Jumpa di acara Wasiat Kekal. Ini hari katumu lai deng beta, Pendeta Leni Ganaman Soku. Beta melayani di kantor Sinode GMIT. Beta mau ajak ketong untuk dengar Tuhan Allah pung kehendak dengan cara dengar renungan yang ketong ame dari buku renungan Wasiat Kekal. Sebelum dengar Tuhan pung kehendak, mari ketong berdoa supaya Tuhan Allah tolong sang ketong. Mari ketong berdoa. Tuhan Allah, ini ketong, Tuhan pung anak-anak yang percaya sang Tuhan. Ketong mau jadi tenang dan ketong mau dengar Tuhan Allah pung kehendak dalam ketong pung hidup. Tolong ketong dengan Roh Barisi supaya ketong pung hidup jadi benar. Dalam Tuhan Yesus ketong berdoa. Amin. Mama, bapa, sodara dong, renungan ini hari pung judul Orang yang Dapa Ontong. Bacaan dari Injil Mateus pasal 5 ayat 1 sampai ayat 12. Dan nats yang jadi kotong pung pusat perenungan di Injil Mateus pasal 5 ayat 2 dan ayat 3. Beta baca kasi ketong dari Alkitab terjemahan bahasa Kupang. Dia bunyi, "Ais Dia mulai ajar sang dong bilang, orang kasian dong ontong, tagal Tuhan Allah sandiri tu dong pung Raja yang bae." Nah, sodara dong, orang samua suka bacari dan kejar ontong selama dong hidup. Dapa ontong atau dapat bahagia, orang kira sama deng bisa jadi kaya, sukses, punya kuasa, dan punya apa sa yang bisa bikin dong pung hati sanang. Trus kalo su dapa itu samua, maka orang su sanang, karna dong kira dong pung hidup su bahagia. Maka bambanya orang yang kejar ame itu ontong, dan dong pake cara apa sa untuk dapa ontong. Dong sonde peduli dengan proses dan dampak yang akan kena di dong pung hidup nanti atau kena di orang laen. Yang penting dong bisa ontong sakarang. Nah, itu ukuran ontong menurut orang bambanya. Trus karmana bisa dapa ontong dalam hidup kalo pake Tuhan Yesus pung ukuran? Tuhan Yesus ada ajar delapan ucapan ontong. Ini ucapan ontong dong pung makna musti kotong mangarti dalam kerangka hidup di Kerajaan Sorga. Artinya, hidup yang dapa ontong itu hidup yang su penuhi semua standar nilai di Kerajaan Sorga. Hidup ontong menurut Tuhan Yesus sonde diukur dari berapa banyak harta dan kuasa yang kotong punya, tapi dari berapa besar kotong rindu untuk iko dan beking semua Tuhan pung kehendak. Ukur juga dari apakah kotong su berserah pada Tuhan pung pemeliharaan ko belom. Apakah kotong tangguh dalam pergumulan hidup ko sonde? Trus apakah kotong rela dan cari lalu buat kebenaran, bisa jaga hati tetap suci, bisa tetap lemah lembut? Apakah kotong murah hati ko sonde? Dan apakah kotong su badame deng orang laen ko sonde? Jadi sodara dong, kalo mau hidup diberkati dan dapat ontong, maka pakai kebahagiaan menurut Tuhan Yesus pung standar dan ukuran. Trus hidup bikin senang Tuhan pung hati. Kalo kotong bisa bikin bagitu, maka kotong bisa jadi terang dan garam kehidupan yang bawa kebahagiaan untuk semua orang. Demikian renungan untuk kotong ini hari. Beta harap mama bapa semua dapa berkat melalui ini renungan. Mari kotong berdoa lai. Tuhan Allah, Tuhan tau kotong pung hati. Kotong mau hidup menurut Tuhan Allah pung ukuran, maka kotong mohon, tolong kotong supaya hidup benar, hidup lurus. Kasi kotong Tuhan Allah pung hati, supaya kotong hidup jadi hidup yang bahagia, hidup yang ontong. Dalam Tuhan Yesus kotong berdoa. Amin. Sodara dong, jangan lupa e, like, subscribe, dan bagi kasi orang lain ini video dong. Karna deng bagitu, mama bapa su ambe bagian dalam pelayanan pekabaran Injil sama-sama deng YKB. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.